का रे भैया? हाँ दादा। मु उतरो करे। जुआ घणी खेली यार। अच्छा तो जुआ खेली वेंडा। लोग बाग तो मजा ले रहा मांडा में। जामुन गई रहा ये मानो। जामुन गई रहा तो अबे आप कोई लोग जमानो वेई गयो। तो आपणे वटे, माँ के घर के पाव आ रहा है नहीं, ऐसा डाली रहा स्टेटस वन पे व्हाट्सएप पे। क्यों रे? खुद के रो मो दोस्त रो। गोइंग टू मांडे में। मन तो दो महीना दे मन तो जामुन देख्यो नसीब नहीं रे रो। मार तो 10 गुला आई जाए ना, हमारे तो डब्बो हमेशा गजूं। क्यों रे? तो करा रहा यार। ये चाला कटे कटे आज कहीं है कहीं, कहीं? आज एक काम करा, पप्पू दा को मांडो है। कटे? अरे हाँ, अबार आयरो न पप्पू दा को मांडो। हाँ, तो आपणे पत्रिका तो आई है कोनी? हाँ, ठीक है, पत्रिका नहीं है। अने अबार कंकू पत्री नहीं, छतरी है, अबार वटे कहीं लगन वगन भी नहीं करना जाना। हाँ, हाँ, लगन सराय जो आपणे तो आवे कोनी, आपणे कहीं काम, आपणे तो खाली ठपका वाला काम है यार। व्यवहार कतरो आपणे। अरे वेंडा, आपणे ठपका वाला काम है नहीं खाली। क्यों रे? ठपका लगा दो, 2-3 दिन हो गए जा। ते काम करा। ये थू ला कोट पैंट। ठीक, मूं लूं शेरवानी। ओ, सॉरी। काका जी, राम राम। राम, राम, काका जी, राम। आया क्या? आओ, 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 आओ। और बाबू, कहीं? सब बढ़िया। और ठीक, कसा रही यार? अरे यार, पत्रिका इतनी यार था के। कठे की? वही आपणे ओ, पप्पू दा के। पप्पू दा के? बात ही तो कर रहा था, बात तो। अरे यार, पप्पू दा ने तो पत्रिका छपवाई दी आपणे नाम की। क्यों रे? ओ, पर ये, जीमवा आनो। प्रसंग रे, मतलब, हो। या भी हाउ लिखे का? हाँ। आंगन आया है, प्रसंग है। वाह, वाह। बड़ा छोरा के हाउ तो भी हो, यार, मतलब यार। मतलब घणा यार, घूमी रहा था अभी तो। छोरा यार, घणा दिन रौड़ी और तो माँ लेवा के, आपको। माके अशो व्यवहार ही नी काई, करूं मु आदे दादा के अशो व्यवहार ही माके घर जू। हाँ। नसंग फिरे पे रोटी के ला बोले। हाँ। मना जात पात नहीं देखे वटे। सही है, सही है। वो नी जावा नी मी। अरे मना मैं नी जावा नी। तो माके परुसो बांधी मेल दे। बांधी मेल दे। क्यों रे? अच्छा, अच्छा, अतरो व्यवहार है थारे। अरे, हाँ, बिल्कुल संगम है यार, नसंग है। दो नद्या संगम रे गेंदे। अरे तो संगम है माई। खाली जात पात नहीं रही। मु कह रो तारीख तो देख रे। मैं तारीख लिखी में दी 16 दिसंबर 2022, शाम को 4 बजे से आपके आगमन तक। वो थोड़ी जल्दी रख करो। हाँ, घणो जट राखील तो मन क्यों तो वडा थी, पर घणो जट राखील तो वडा। तो का रे माका ने कान दीधो यो पत्रिका? अरे वी वणा कणा कटे वणा के, अच्छा, छोरा, हाँ, कपड़ा लेवा चली गया। टेंशन वे नी यार, शादी ब्याह में सबके बाणे जाणे जावा वणा के सितरा नितरा सावे यार। तो मु, अरे मु तारीख देखूं, तारीख देखो कितनी? 17 दिसंबर। का रे आज 17 दिसंबर है? हाँ। तो का रे काले निपटी। का रे काले निपटी गयो। तो का रे देखो यार, अपना तो धोखाधड़ी वेई गी यार। आपणे कसा कसा सपना देखे जामुन खावा वणा हुआ ने, वंदुराम नासाना, पाना खाऊंगा। था का रे, वेंट भी को थे हैं? अरे तो मु बाने चली गयो तो नहीं। तो बाने जो करी गयो? मु वड़ा की शादी में जीमवा गयो तो। अरे यार। क्यों रे? श्री श्याम दोस्तों। तो वीडियो बहुत दिनों में आ रही है और बहुत दिनों में इसलिए आ रही है क्योंकि यार बहुत हमारे कुछ इश्यूज भी वगैरह थे, मतलब कुछ ये भी कहीं चले गया था और मैं भी कहीं बहुत ही मैं अहमदाबाद गया था दोस्तों। हाँ, तो वो इसका व्लॉग आ जाएगा। और ये वीडियो बहुत ही ज्यादा दिनों में आ रही है, बहुत से लोगों यूँ कह रहे थे मतलब कि हमारे से वीडियो चैनल बंद हो चुका है। चैनल भी बंद हो चुका है और कोई यूँ तो कह रहा था भाई कि सब अलग अलग हो चुके हो, तो ऐसा कुछ नहीं है। वीडियो आएगी और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करना एंड ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करना। अगली वीडियो आएगी, और अगली वीडियो आएगी, अब कावड़ फोड़। हाँ, कावड़ तो अगली वीडियो भी आएगी और इससे मतलब इस वीडियो को ज्यादा शेयर करना क्योंकि मतलब अपने सब्सक्राइबर लोगों को पता चले कि हाँ भाई ये वीडियो ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर डिलीट नहीं हुआ है। तो बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में और हर हफ्ते आपको वीडियो मिलती रहेगी। जब तक के लिए लाइक करना एंड सब्सक्राइब जरूर करना हमारे चैनल को। गुड नाइट, जय श्री श्याम।